Boozhoo giinawaa miinawaa. Biidaasigekwe indayaa omaa noongom. Inga-gaagiigidoon i'iw Ojibwemowin anokiiwin. Indayaan niizh oshki-ikidowinan noongom. Ahaw, ingo oshki-ikidowinan noongom i'iw ode'imin. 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 Weweni idan. Ode'imin. Giinitam. Ahaw. Idan. Just speak it regularly. Ode'imin. Ode'imin. Giinitam. Onizhishin. Baabiibaagindan, shout it. Ode'imin. Giinitam. Onizhishin. Ahaw. Miinawaa giwii-aabajitoon i'iw nimiijin. Nimiijin ode'imin. Giinitam. Giwii-izhichigen. Nimiijin ode'imin. Nimiijin ode'imin. Giinitam. Oh, hi. Ahaw, onizhishin. Ahaw, niizho-oshki-ikidowinan noongom, giwii-ikidodaa i'iw ozaawi-mishiiminaaboo. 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 Ahaw, giinitam. Gidaa-izhichigen. Ozaawi-mishiiminaaboo. Giwii-aabajitoon gininjiin. Make sure to use your hands. Ahaw, miinawaa weweni idan i'iw. Ozaawi-mishiiminaaboo. Giinitam, weweni idan. Your turn to say it carefully. Onizhishin. Giminotaagoz, you sound great. Ahaw, idan, we're just gonna say it. Ozaawi-mishiiminaaboo. Giinitam. Ahaw, giminotaagoz. Ahaw, baabiibaagindan, we're gonna shout it. Ozaawi-mishiiminaaboo. Ozaawi-mishiiminaaboo. Giinitam, gidaa-ikidon. Ahaw, onizhishin. Ahaw, giwii-aabajitoon i'iw niminikwen. Niminikwen. Giwii-aabajitoon i'iw. You can say it with that as, like, a sentence as in, "I am drinking." And it'll sound like this. Niminikwen ozaawi-mishiiminaaboo. Niminikwen ozaawi-mishiiminaaboo. And that's how you would say, "I am drinking orange juice." Niminikwen ozaawi-mishiiminaaboo. Now, our oshki-ikidowinan bezhig, our first new word was ode'imin, and that sentence was nimiijin ode'imin. I am eating strawberry. Nimiijin ode'imin. Ahaw, mii sa i'iw noongom oshki-ikidowinan. Miigwech bizindawiyan. Giga-waabamin wayiiba.